Initapsir i Ibnu Kathir sa giyangkoto a katharo a apiya anda ka matatago na khaoma ka on o kapatay, apiya anda ka pn sa tiyongkop a tombaga a potaw na khaoma ka on o kapatay. Na giyangkai a dowa kataw a karoma i na di mikipambolong a babay ron. O miyathay a kapakatatapi iyan na da a wata iran. Na lomipas so basa, tiyarima o Allah so pangni ran. Na taman sa kagiya ko lomipas so basa, na mimbawata angkoto a babay. Na pphamakaan tano aya, o. Kami kapanothol tano pn a kiyaogat iyan, na miyakasiyaolan. Kasiyaolan na kapida tano saya. Di tano simada. Oway, botati na miyakambawata. O, kagiya miyakapanothol tano a siyaolan, na pira pn i kati a kapira ringam. O, mati di tano simada. O, ay, pon tati, kati da pn oto marimbit, na miyarimbit man, na kati a mimbawata, da mesa kami notos. Na paganda no mimbawata, aya wata iyan na babay. Bago a raga, miyakataytay a bago a raga. Oway. Na sii sa giyangkoto a maana niyan, na kiyambawata iyan. Na miyakaisa mambo na romorong a wangka a babay a giyangkoto a wata iyan a mimbawata. Na kiyaroma man iyan a di ka aya maana niyan. Da pn aya mangoda, da pn mbawata angkoto a babay. Mati a pn mbawata. Na adn a mama a kiyatolongan o babay. Sa manothol na di pn mikipambolong angkoto a babay. Oway. Tig iyan sangkai a mama, tig iyan sangkai a mangoda. Ino ka nan? Tig iyan a, di ako di mbabanog sa galbk a kanggalbk anan ka bilabol ako. Na tig o babay a, ino ka di pkatoon sa galbk a madakl a kapnggalbkan san? Na tig iyan a di kami pzorot. Aya kabaya akn na dowa takap a sokay akn. Na aya bo i sokay iran na ko galbk akn na sasatakap. Na mapiya ako man i galbk ka ilay o taw. O di ako mapiya i galbk na di ako di sokayan. Na tig iyan a ino sii ngka rakn di pnggalbk, ska miyakaroma i, ana gdaganan ami, na galbk ka rkami. Ka takap, dowa takap i sokay ami rka. Na tig iyan a mapiya. Na panggalbk ta so thotol, miyakanggalbk kiran angkoto a mama. Na sii sa giyangkoto a kiyapakanggalbk kiran o mama, panggalbk so thotol, aya maana niyan, na tiyarima o Allah so pangni ran a karoma i, mimbawata siran. Babay. Na taman sa mimbaloy a 5 ragon a idad a giyangkoto a wata iyan a babay. Tig iyan a, tonaa pman a miyalima ragon iyan, iyan kiyambawata na miyalima ragon. Ati pn oto tano pn a kiyalima ragon iyan. Di tano a khaoma so eleksyon sa barangay. Ba tano pn panothol a kakhalima ragon iyan. Na paganda so thotol. Na pakatatayan a giyangkai a bago a raga. Bo bo ka sa moto a sala na langon a gitagita a bago a raga. Na ipiyamasori niyan a osiya miyan a kamakakawasa. Miyanong a giya a mangoda a gomagalbk kiran sa baba. Aya na giya pano. Miyabalak iyan a mama, kmoto na di niyan mailay. Tig iyan a, oro, tig iyan a babay, ino ka nan, na kakaptan iyan sa lima. Tig iyan a, antonaa i miyasowa o karoma i, ba mimbawata so babay ron? Tig iyan a mangoda a gomagalbk kiran a, oway bapa, mimbawata. Na tig iyan a, antonaa i wata iran? Na tig iyan a, babay. Na tig iyan a, pira i idad iyan imanto? Na tig iyan a, 5 ragon. Na tig iyan a, anda skaniyan imanto matatago angkoto a 5 ragon a wata iran a miyakataytay? Na tig iyan a, gaganatan akn sii sa sala a di nggitagita. Na tig iyan a, ptharoon akn rka, tig iyan, giyangkanan a wata iran a bago a raga na di na phatay. Di na phatay. Oway. Sa aya bo a kapatay niyan na pagabotn a maitmbal a lawa na di ti phatay niyan. Apiya antonaa i kidiya ka on na da i phatay niyan. Tig iyan a, o sorry bapa, tig iyan a, oway, paratiyaya ko nga. Oway. Na di na pn a kanan a babay na mapamangaroma a polowan a mama. Polowan a mama, na pphamakaan iyan. Oman i makapangaroma on a mama a basta o di masowat, na pphakawa on. Na polowan a mama a kadakdakl anan sa mama a di ngka da pagwaraga a wata ngka na karoma i a makapangaroma on a mama. Ka di katmo ka mala i tamok ago matay a babay. Na aya tig iyan a moripori a makapangaroma sangkanan a babay na ska kiya, ska kiya mangoda. Da paidin. Da na mi-expire. Kaya na ito siya kiyoto. Na tig iyan a ka a sakataw a mama a sakali moripori a makapangaroma on. Tig iyan a matang na da ba para matay ka, awa ka san. Na di ni ngilan iyan a kaya alok sa di na nimbitiyarai na miyada. Binoto malaikat o Allah. Initafsir o Ibnu Kathir. Paganda so totol. Miyaning angkoto a mangoda. Tig iyan a matay ka, di ka binolang na nga bagwaraga. Aba sakn si Korean on. Ami tiga matay na pamana sakn i makapangaroma on a moripori, miyatay. Na miyaoma na nga bagwaraga di nggitagita, 5 ragon a idad iyan. Ba niyan da nggonong ai. Pisasakay iyan a tiyan iyan. Na miyalagoy ka a mangoda. Kaya na wani na mababatalan angkoto a wata a bagwaraga ka miyapnopno a gonong a tiyan iyan. Iya matay ka. Pamana ska pn i, pamana sakn i moripori a makapangaroma rka, miyatay ka. Agantas o totol, miyalagoy so mama. Na sii, kami pasang o ta sa bada inged. Ana mi kawasa. Kami a tani sa kandagang, sa oto a manga dagangan angkoto a karoma i. Miyakasarili sa dagangan iyan. Na mangoda den, miyakatoa a mangoda na den pangaroma. Na tig iyan o manga tonganay niyan, tig iyan a pangaroma ka, kika kano bo den a tamok ka, di ko sobaan. Na tig iyan a asal a sakani mbabandog raken, na asal a kasowat kano ron. Asal a masowat kano ron, na kabaya ko mangaroma. Tig iyan a katatapainan. Tig iyan a antai katawan iyo? Na tig iyan a adn a katawan ami a babay a mala i tamok a miyakataytay a bitowan o badn. Na tig iyan a piyabitowan na sa paro kami. Na tig iyan a mailingan a kasowat ka on. Tig iyan a painan. Di ka na pagilay. Di laga kano. Na kiyawisan kito na di niyan mailay. Di niyan kapanganakan i. Na di ba di nga mangalam na igira pamana mbatan so mama na so babay na mararatan sa datar o pagano ka. Siyoda niyan sa kwarto angkaya babay. Na iniyan o kiyasolinang niyan na angkaya kowan iyan na osto a miyakataytay a babay. O, miyakataytay a babay. Kagiya ko magagawi, pamakakowan na first night iran, no? Kagiya man na first night o karoma iyan, na kadaklan on a istorya. Kayo man isa. Na di dn ipagistorya na gori so nakaraan. Apo ngira, ina ko da ko mama pangaroma, na pito sa naka di ka raken i manga anak a mano. Ate ko da ka kaon. O, ha? Na pangino mawos o mama, ingd anan mo pagano iya. Basta mala ka piyakaya iya. Na mana, ina, kada na istorya, istorya. Na pangada so totol, ana magan mapita, magan mapita. Tig iyan a mama, a samanaya na di ta torogen. Tig iyan a oway. Na tig iyan a ino ta ba di pagistorya? Na tig iyan a ino ta di pagistorya ta? Tig o babay. Na tig iyan a pagistorya ta, panotoln ta so kiyasagadan ta a nakaraan ta. Tig iyan a angkaya babay, ana oway, mapiya na, na ka magan mapita, mago na piyatebang ta. Na tig o mama, seka iyo na manotol. Na tig o babay, seka iyo na. Na tig iyan a seka iyo na. Oway. Na tig o babay, ako na, ako ka babay, ako mago. Na tig iyan a oway. Ay, na ipetek ka, kay na penotol ka na so piyor. Na tig iyan a oway. Na tig iyan a, ina ko, da ko pn mbawataa i ina go si ama. Na manga lipirak so manga lokes aken. Oway. Na awid a akal iran a kambawata iyo mi. Na taman sa langon a pamamolong na di mi makapamolong. Limo tig iyan o Allah, inimbawata ako i ina. Oway, na kagiya ko mimbawata ko iran. Na sii ko da raken pn kimbawata ni ina na ana mababaling rkami a mangoda. Pkabayabayaan i ina aken ago si ama. Ka kasasarigan. Na minimbawata ako. Na datar o kainan aken a mama oto gini, imanto na di aken kirkilala sa kiyakowan. Ka di marago na idad aken. Na di ako di gitagita ko sala. Na piyanikan ako, go magalebek rkami. Na pingonowaan ako niyan. Miyagira so mama. Miyatay ako kakalaban. Ibo so bago, eh. Mama ito na miyakala. Na tig iyan a tonaa, di mapiya so ina. Tig iyan a mama, di mabrak angkaya babay. Na tig iyan a ba di kapakay a sawaya aken a tiyan ka, ka di ka dn pkay ka karoma aken seka. Karoma aken seka. Na tig iyan a oway, pakaiza ka rka man so pigonongan aken o mama a miyakatedo oriyan. Na oniyan o saway a tiyan iyan na miyarantar a kona. Na miyakaparatiyaya angkoto a mama, ay daw sii bo sa ginawa niyan a di niyan matero a. Di bo sa matay a babay anan iyan, toray. Na tig iyan a, "Ano ka na matay?" Na tig iyan a, "Miyamamasa ko, miyaoyag ako pn." Na tig iyan a, "Mama, osto na sa kanya kiyo ron." Na tig iyan a, "Ano ka pinaka sa mapangaraman?" Na tig iyan a, "Sa mana?" Ay, di ka talo polo ka. Na tig iyan a, "Inter mo niya, ter. Expire mo sa riyas." Malo ka man, dagad-dagad ako. Pagkatapos o totol. Dn tero. Ato ko babay di na mitotolan. Ska ba ko na siya pakakowanda. Aya ko notolan ka na so piyor. Ina miyatay ako. O. Na tig iyan a saken. Na adn a kiyanggalebek aken a dowa kataw a babay. Babay ago mama a karomai. Na miyatitindg siran mbawata. Na mimbawata siran a babay. Ana miyakatntng so babay. Lagid tig iyan a sakn i ko kiyo piyangasa totol. Miyamra ka Kaufman. Tig iyan a ipet ko ala ka piyor aya. Na kagiya tig iyan ko mbawata na babay na 5 ragon a idad iyan. Na miyanog ako tig iyan, na miyabalak akn a mama. Oy! A tig iyan a tani miyaso karomai, ba mimbawata so babay, na tig iyan a oway. Na tig iyan antonaa i wata iran, na tig iyan a bago a raga a miyakataytay na 5 ragon a idad iyan. Na tig iyan a giyangkanan a wata iran a bago a raga a sasakataw, na di iyan anan phatay sa aya bo iphatay niyan na pagbotan a lalawa. Na madakl a mama a makapangaroma on, na aya moripori tig iyan a makapangaroma on na ska a mama. Na piyanik aken, tig iyan a pinggonong aken ka para di rakn maoro. Tig iyan a babay a pnggolaw. Srap so kikila miyating saka. Allahu Akbar. Na tig iyan a giyangkai a mama a minisyo pa aka a pasat a basta a manotol ta, na apiya di ta khababaya na khababaya ta, di ta khararangitan. Na tig iyan a matang ko anak ko da kami siyakay a maana niyan na di ako khararangitan, sa miyapanotol ta na ibt ka kiyapatay ka. Na tig iyan a giyangkai a babay sa oksasa man iyan, tig iyan a aya bo sa iphatay na di ako phatay. Na aya bo sa iphatay na pagbotan ako a lalawa. Na tig iyan a oway. Aya ka bo iphatay na pagbotan a lalawa. Na tig iyan a miyadn pakalipatan ta angkoto a kapkhararangit iyan ka rka. Mala ka i pirak, mala ka i pirak. Mbalayin ako ngka sa walay a potaw a tiyomtombaga, tombaga a potaw. Na aya tatangay ka na di on makaokit angkanan a lalawa a pkaokit anan o pphakaginawa ko ron. Lagid igira man a mala ka i pirak na rasa di nga di kapakambalayi. Miyapasad so walay. Na tig iyan a solkn na karoma akn a babay. Na di ko ba gagawii. Ba ba na makasold a lalawa. Na aya tatangay anan bo na miyamakaito ito. Apiya so wata a lalawa na di on khamin. Na di makandopay so babay. O. Anda pn i lalawa? Anda, anda pn i lalawa? Na oniyan mailay sangkaya a lkob a ana maitm. Tig o babay, i boring oto. Tig o mama a, oway ba da kano mailay. Na tirapo o mama niyan, na ino ka tirapo, tirapo iyan karoma niyan na minisog. Tig iyan a sa mida a boring ka pmisog. Na ino ka tirapo na misobi, tig iyan a lalawa a maitm. Miyakagiraw so babay, ay da! Miyakasold! Kagiya di ti miyaneg iyan i phatay niyan a lalawa a maitm. Bonoa ka raken, bonoa ka raken, ka mapatay ako niyan. Na oway, kikitda o mama ago so babay ka mbonoon iran. Na miyasakm o mama angkai a lalawa. Matay ka di ka da poang, tig angkai a babay, miyasakm o babay. Matay ka di, tig o babay, ka kosokoson ko sa ai, ka matay. Na oniyan da poang angkai a lalawa a da sii na siyan, na oniyan kosokoso, ba niyan da bota sa palad a ai, miyabtr. Giyoto so katharo o Allah, walaw kuntum fi burujin